Aphrangsi neli nanglitum media ahin pen ladak an kevang nangchepadu pi apot nanglitum aphan akero pilo. Lapen neli kethanji alam ke lapulo jo. Nanglitum aphan nangchopha ke neli hem asor tarik 26 arni pen hem pen theklongledet. Non pu an ta thangta khobor longledet, lasi nanglitum athengno aphanji aphansi nangphalo. Neli men lake Soten Ingti. Neli chor amen non theklongledet abang ke Sukhila Ronghangpi. Arong lake neli arloso-an lake Balipathar, Ronghang arong pen. Neli hupo amen lake Manik Ronghang. Anke neli nipi abang ke Kache Teronpi. Non nangli hem asor kedamtang niphai 26 pensi hem along abidat pulo, non kosonbom chan non pi ang phone kachingpi long lapuson thang ave ma? Phone ke halaso arni pen tarik 26 arni kangsam pen phone call piklo sitame non pu an ta phone abang ke switch off. Non pu an ta chingki longle dak. Nang khobor ta longle. Nangtha, nanglitum la hem isi angbong hem kene ta bonsai, bonsai lapuson do ma? Lapuson ke ave, neli athema neli ke hem ave. Bangalore si do, hadak pensi nangchingkibom chot. Chibong hadak pen ta nangchibong puta ave. Me phone dorde phuphe ason ta neli ta nangpothaibom. Akboi. Oke, nangliphan kopi nangthan pagi ekdom lagi hem kiri ta ko nang hem ka ge jok ni pagi song na song kiri. Pagi pagi lam nangthan do ma? Oh, lason ke nangthan abang ke ave. Mane nanglitum phai bang bang. Osomar phai banghini. Neli abang ke tuwe si nanglelo flight pen abang. Nangli darchelo sitame nangli rok ke ta osomar atum ta chirilo. Neli pei aphan van vedetbo. Ithum vedetbo. Pulo hedi. Osomar atum ta chingtunglo. Chirilo. Ta neli ta pinilo thanlo aning dukdeji pusi. Nang mama kejui damlang. Si thanlo. Damjui thanlo, lason pu thanledetlo. Non Karbi Anglong arat jasemet la abirta kelang tum kelang gitu. Tok lo tang tang. Non abirta nang tang te thanglong pun sita hadang le abirta kelang lason nang gitu. Lapulo jo Karbi Anglong kadokave amphang asong tame jo asong do-o te mati di, amen neli ta chini-e, dak than-e detlo Karbi Anglong ajat sitame, do-an sitame, jo KSA pusita, women justice atum pusita. Lahai atum nangcherap untha pulo jo. Lapen kaprek kaprek atum la Karbi Anglong akang do-an aphanta choningri lo. Aling pen tame nahok sitame, la media athengno non neli pitanglo. La theklong abang aling, lang abang aling sitame nangpachini tha. Hadak le net chekji pusita. Mo longlo te phone sitame nang call non. Number ke 6002179957, lake neli ahem asor abang a-number lo, neli number lo. Ton nelitum ta thangta chinidunde, nelitum ke hem prek. Hem chetam bokhet pu jong neli ta kam ong ja pu bang ke the pu chinidunde, la osomar aphan nangchar de pu rai ke ro en ve lo chinidunde ha jo. La kaisan si hem dolo ma pulo avedet nangchedanglo avedet lo. Anke non nahok le do nahok le dam, osomar aphan ba nangpo vanglo pulo. Osomar ta kachingtung jo, osomar ta don don dan dan de la. Nahok le do nahok le dam ta. Achi vang noi ipu do. Hem le nelitum ta kachibohong chingchek ta ve kai ta. Thangta pupe thangta ningjeje. Thangta chinidunde neli ke. Non ke hem prek si do prek si do, kami si do bokhet bokhet. Nelitum bokhet neli ke, ne pi apok lo neli ke. Ante la hem ke do ahut ke ne phone kachingki prek je ka, lason ne vang ta phone chingki ver lason. Phone. Osomar atum hem along kejui do, nahok kali ke nahok ke lason thai ke longdun. Nelitum longde, ta phone abang ke chingki ki, ko han lo, phone chingki ve. Phone abang ke chingki abang ke chingki. Lahai an alam abang neli ke chinidundedet lo. Pini 26 arni neli hem oso koson pen tong, dak pen kedam juilo ne. Amat lasi netum bang thangta chechinine detlo. Ne ta lahenlo, oso ke lahenlo inutvet. Akorte ta avelo, ingjir ta avelo inutvet lasi. Nahok le hamphang asong do ta netum aphan nangri pirang samjin pen. Dak neli long contact number dolo, lale nangpalei. Hadak ne ras chok ri theng ri dak nelitum ta inutvet apot, jongso apot netum ta dak do pame, thak pame. Ada ta bang ta oso AC honde rong do. Dak pen dam inut. Kehem asarpi kita tu la ta lapen si. Hala ta dak avedetlo, lason latum nangli tong jui damjuine, pine te dam ne, seta netum la damjuipo khobor ke thangta longle. Lasi dokok seta la banghini aphan ta theklong, ba kejui dam damjui ba, pine damjuipo seta. Banghini aphan ta longlok te vannon, netum thangta dak pupe, dak netum no. Mano thangta pupe, aphrang ateng ason pachidon nang. Him na. Puan le. Neli sopo amen Johnson Teron pu. Teron. Hem pen ke ni fine ko. Ne fine ko thaw ni. Pen non hem pen na bidar phun chingki long. Oh, phun na. Nohok ta nelitum thang abirta ta longle, phun ta chingki longle. Hindi ke kiri phan kiri bom lo ma. Kiri ke netum la, nelitum kiri ke ne methang ta ne rilo. Anke non ke pini pen angbong hala KSA hamphang asong do-an aphan si nangri pinoi pusi chuning rilo. Nangvan pinoi. Rong asar rup asar atum anta rong tin le dam seta theklonglo te. Lak. Opo Johnson Teron ke pini achor chirilo. Achor chirilo, hang-etlo. Hang-et van-etlo, dak dolo. Amat chu do hem che damjui. Amat ko hem pen ako la neli sopo, ako dun thujui vanglo. Arnisi hat chevang thulo. Vanglo, neli sopo bang vanglo hala bang ke. Ano ke so, ma Dimapur si chelanglo, amat netum ta khobor chelo, neli sopo ta chelanglo. Vang si chelang damlo. Vanglo amat chevang thujuilo, ko vanglo, nini ne neli sopo dang dolo, ko arnisi hungbar, mongolbar adap. Alang ke dak hala apisai pen chingkilo. Anke la apai aphan bang chethanlo. Mongolbar, ede, mo hung non ke bang mongolbar, bar le. Aka aphan thum dang nangpai. Le kari ripo. Tumang thom thum dam na. Pusi la oso bang pulo te chok. Amat tin chok ta pulo. Na, nangli sopo atum ma che pachor det pen kang an bang dola. Samar. Lo yom thok. Lo yom thok pas dola. Thok. Samar wala. Avela. Ang avela. Botang te, mo pen chethan nang, mo pen nang kung kung lo, hala dak isi hem, safety kunang di, hem avedetpo. Kali kali isivet lo, si. Isivet lo. Isivet lo, ani ibahin. Kan kadang, kadang, kadang. Phun kachepor, damang ya, hem kachejui, kachedam, kachedam, kachedam. Neli ke chingki pu ke aljum lo, neli la dukan daro ke bang, pini dukan chonam dam, pini ke la dukan long chingki tahai me ta neli mek, neli pen ke neli thelongle, theni ta neli ta. Ang hai bang lang thekthedetlo, khobor bang ke la bang ta longdetlo, lang longdun pute neli ta neli su apu ta bang la achor arup dokok, oso dokok, oso bihek dokok ke hala aphan ta nelitum ta paphalang dodunji aphan ke ning hang de ko nelitum ta laso inutvet ke lahai ke chiklem ri pu ke nelitum ta puji ketheng ta kechok san nelitum ta chipuji ardi long pute. Hem mesen pen ke lason hem chephalang do ke nelitum ta selet. Tangte non bang ke lapu ke hem lo ke lo, lapu puji ke bang ke. La, alang ke nohok le do, nohok le dam seta hem ke chevang, mo hem chevang thupo tangte nangtum, lason lo, kechok ketheng kangsai lason begi non mane la, lapu botang ta alang tum hem kachevang thang ke thek to. Nelitum ke kechok ketheng thangta ave, aphrang ni seta pa lahai jipo, hem aphrang ason thotsi pachedoji pusi ning hang lo kado ave don. Asong do KSA punon, ya, Women Justice Action punon, lapen KSA pinang aro do. No. Apana kaprek kaprek ahavar long kachinglo atum ta kar di, kaprek kaprek asong kaching pon do. Halatum aphan pulo puji nang, nangri pidun aphan, nangne pidun aphan puji mo mante, theklonglo tangte, atum hadak mat bikor, atum hadak bikor aphan. Oh, netum ke, van den na. Baban, pusita netum aphan khobor non, netum nangchenpo. Bang jongsi theklongloklo pu tangte nang hana pasi ni posi nangli contact number chepiji ma. Oh, contact number piji hadak ke pitang ta dolo neli. Neli contact number ke 600338 Ano hon, 8. Po aphan nahok pen seta nanglitum nangvanpi-ik noi pulo. Neli ke lahenlo sopinso lo, lahenlo solo. Ne cho thekthe, jun thekthelo, nahok pen seta nangvanpi noi, nangripi noi, vanve le je. Aphak asong do-an seta, rong asar, rup asar seta nahok pen seta nangripi noi, nangvanpi noi. Vanve le nangchoningri dunlo neli ke. Thangta ne seta ne je thekthelo, vanve le je thangta.